Imbi pu cinta nahu di nggomi ke rau da, Ari e. Nggara ma cinta si di mada, au ku lao kaim labo la Sari ita? Mada ra eda mada ku ita ma gande angi labo la Sari re. Lao ngaha bakso mpoa, Ari e. O ndede, la Sari ku lao labo ma ngaha bakso, ara mada ku uri kaimu ita. Mbuipu cintam ita, mbuipu cintam ita di mada? De mbuipu rau da. Wi'ipu la Sari ka. Karencana ra wi'i romo, Ari e. Poda na ni, Ari. Alae. Alae. Mada ma tagi janji ita. Ngau jambani ke re sawa dorom diro daro ke. Padahal selingkuh kebiasaan pa. Dou siwe ke, ncara deka nami ma mone re, wanga ku wa'ana, ncara deka isi doho ma siwe re, ngge'e pa ncara wali na nami ma mone ke, e kone ma ngau ari doho siwe, ngge'e pa ta awamu. Cou si ne'em karingu? Klose, bau ncau dori e, ou ba mam kare. Ma, nahu wa'ur lao di tolo. Nahu ke kau mai ba ou ba ma nggomi ndo. Aina cowa. Wati imbim nahu nggomi rero? Mai sepe japu HP re, nahu wunga ngango ku labo dou ne'e ku lao rau dake. Wati loe, nahu wunga bar-bar Free Fire ke. Sawai nggomi. Sawai au? Nahu wunga mpa'a ke dori e. Au da mbeim sepe HP, nahu ne'e telpon dou ne'e ku ke. Telpon pea-pea re. Pea-pea kabune ndoke, dou ne'e nahu wunga mbanin ka. Sabar wa'u ni. Taho ra di bade-bade kai mena. Au ku mbanim di nahu? Nggomi re ti ium ade nahu ma galau. Wati iu ku. Ede kau ke ne'e angi re ni. Wati wa'uk ne'e angi labo ma njai rembe. Pahup ra dou ma da iu ne'e angi, ndake mode na. Ne'e angi kabune ku ndoke labo nahu ma to'i. Iyo palana. Urusan to'i siwe ke dori e, na ntuwu si mbani nde wi'i paci lalo. Aina karepa mu wekim nggomi re. Caru nggahim re, aina bade rau perasaan nahu ke. Bade nggahip ra. Wati dori e, daripada mbani nggomi di nahu ba gara-gara ma njai me'e ka. Taho pra wi'i pakimu, nahu ma ngoam re, daripada iha hubungan ndai dua, taho japu wi'i ma njai me'e aka ni. Iyo, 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 ncihi nggahi nggomi re ni, taho japu lenga ni daripada dou ne'e. Iya dong ni lenga. Perekara dou ne'e ke dori e wancuku moda na. Ma wa'ur ahli ne'e angi wali pala ndai. De wati jampa ni. Caru re, warak di ma cepe la Mario Teguh pede re. E dou wati wa'u ngaha ba ngoa e. Taho pra mpa'a ku game.